Governu tenke aselera prosesu dadus veteranus nian molok mandatu remata. Deputadu husi bankada PLP, Noé Ximenes Bukatuir, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 28 fulan Marsu tinan ne'e. Noé Ximenes husu ba ministériu relevante atu prosesa lalais dadus veteranus ne'ebé durante ne'e hala'o ona, tanba veteranus sira seidauk simu informasaun balun kona-ba prosesu ida-ne'e. Aleinde ne'e, nia mós husu atu Konsellu Veteranus labele preokupa liu ho polítika, maibé tenke konsentra ba veteranus sira-nia situasaun ne'e. Iha mós problema ba veteranus sira-nian. Foin lalais ita halo tiha verifikasaun ba ita veteranus sira, maibé to'o ohin loron veteranus sira seidauk simu fali informasaun balun kona-ba sira-nia situasaun ne'e rasik. Bainhira loos mak husi ministériu bele informa fila fali ba sira katak sira-nia dadus sira ne'ebé mak ita verifika, ninia prosesu ne'e to'o ona iha ne'ebé. Aleinde prosesu ne'e, sira seidauk simu informasaun fila fali, Konsellu Veteranu rasik tun fila fali ba halo polítika tan partidária ne'e. Entaun, preokupa liu ba polítika, preokupa ba veteranu sira-nia situasaun. Ne'ebé, señór Ministru bele foin enkaminha took ba iha ministériu atu bele haree took situasaun ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins katak, daudaun ne'e prosesu la'o hela iha Konsellu Munisípiu sira. Agora, kona-ba verifikasaun dadus, agora, kona-ba verifikasaun dadus, ne'e Konsellu Veteranu iha ne'ebé, munisípiu maka halo verifikasaun, la'ós ministru halo verifikasaun, verifikasaun ne'e la'ós munisípiu ida. Munisípiu halo verifikasaun, hotu loos hotu ona, aprezenta mai iha ministériu para, iha katak ne'e loos hotu ona, i tama iha editál. Hodi ita taka fali naran sira-ne'e ba, hodi ita haree, loos ona, prontu, tama. Agora prosesu la'o hela iha Konsellu sira, Konsellu Munisípiu sira. Sira halo ona verifikasaun, tanba seidauk hotu. Hotu, hotu. Ne'ebé, se karik ita-nia deputadu sira, ministru sira, prosesu ne'e tenke hotu, mas prosesu hotu tiha, análise hotu tiha, tama iha database hotu kompletu, publika fali iha editál, para atu haree, depois para. Ya, obrigadu, Pak. Obrigadu, Pak. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu ba Asuntu Kombatentes no Libertasaun Nasionál, Júlio da Conceição Loromesak, hala'o ona audiénsia ho Xefe Governu Taur Matan Ruak katak, veteranus balun ne'ebé la konsege rejista hafoin remata validasaun, maka komisaun sei rekolla dadus ba terrenu verifika fali. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.